Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Татарстана раис Рустам Миннихановла көдлмшин халхар харһв. Харһлтын орлцачнр дотр туризмин делгрлтин тускар күүндвр кев. 2 җил хооран бидн Элст болн Казань залһҗах авиарейс секләвидн. Мана аэропорт экләд көдлсн хөөн бидн олн улсиг соньмсулсн рейс цааранднь давулхвидн гиҗ Хасиков темдглв. Дәкәд болхла, региона толһачин темдглсәр, Татарстан промышленн комплексарн туурсмн. Тер дунд энд эн цага эд-бод кедг производств тосхгдв. Элстд агропромпарк бүрдәхләрн шин эв-арһс олзлхвидн. Болмҗта резидентнрәс түрүн эрлһс бәәнә гиҗ Хасиков келв. Хальмгас өрк-бүлин форумд орлцҗах Чемидовихнә өрк-бүл «Династии России» марһана «Знатоки Родины» янзд дииләчнр болв. Эн марһан цуг Әрәсән өрк-бүлин «Любимые родные» форумин йовудт давв. Цөөкн өдрмүдин эргцд цуг орн-нутгудас цуглрсн өрк-бүлмүд дамшлтарн хувалцҗ, мастер-классмудт орлцҗ, олн зүсн шунмһа керг-үүлдврмүдәс тогтсн өрк-бүлин өдрмүдин туск тоолврарн хувалцв. Олнд таасгддг марһана негнь «Знатоки Родины» болна. Энүнә йовудт Әрәсән цуг регионмудла үзүлҗәх стендмүдәр дамҗулҗ таньлдҗ болҗана. ВДНХ-н «Әрәсә» һәәхүлд Хальмгин стенд Чемидовихнә өрк-бүлд онц зураһар 10 дииләчнрин тоод орҗ, Әрәсәһәр зуульчлх сертификатын эздүд болх арһ өгв. Цуг Әрәсән өрк-бүлин форум өрк-бүлин җилин түрүн официальн керг-үүлдвр болв гиҗ темдглх кергтә. Әрәсән Федерацин уголовн күцәгч систем 2024-гч җил эврә өөнән темдглҗәнә. Моһа сарин 12-ла уголовн күцәгч системин көдләчнр профессиональн байрин өдр темдглхмн. Эн өдр 145 җил хооран Александр хойрдгч император йос эвдсн улсин засг күцәлһнә негдсн государственн систем бүрдәҗ, түрмин департамент тогтасмн. Эндр өдр күцц дундур зун җил давад, эн халхар көдлҗәх көдләчнрт тәвҗәх неквр тер цагас авн сольгдад уга. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Хальмгин уголовн күцәгч систем йос эвдлһиг сөрлһнә халхар үүлдҗ, зөв харлһна органмудын тоод орна. Энүнә көдләчнр оперативн хәәврин үүлдвр, йос эвдсн улсиг хәәҗ бәрлһнә, бу-селмтә харулын көдлмш күцәнә. Дәкәд болхла, засгла харһсн улсла сурһмҗин көдлмш давулна. Эдниг засгин цаг төгслә сул бәәдлин җирһлд белднә. Эврә дамшлтан зарһ күүг социумас таслшго засг өгнә. Иим засг авсн күн эврә җирһл-бәәдлдән федеральн засг күцәлһнә церглтин уголовн күцәгч инспекцлә залһлдата болна. Церглтин күцл — йос эвдсн күн зарһин шиидвр күцәлһнә шалһлт давулһн. Дәкәд болхла, сурһмҗин болн профилактическ көдлмш, шин йос эвдсн йовдл һарһшго, йос эвдсн күүнә бәәдлиг сән талнь хүврүлх көдлмш күцәнә. Эндр өдр уголовн күцәгч инспекц һанцхн бүрткҗәх орган биш, засгла харһсн улсин реабилитацин орм болҗана. Таңһчин цуг райодар федеральн засг күцәлһнә заллтын әңгс муниципалитет дунд көдлнә. Эн әңгс күүг сул бәәдлд үлдәҗ, засг күцәлһнә керг-үүлдврмүдин комплекс күцәҗ, дәкәд болхла райодар криминальн бәәдл ясрулҗ, йос эвдлһнә бәәдл сөрнә. Йос күцәлһнә церглтин структурмудт церглһн олн дунд оньдин өөдән үнлгдҗ, ачта болҗ тоолгдҗ йовсмн. Эндр өдр УФСИН-ә көдләчнрин тоод баһчуд ирҗ көдлҗәнә. Эдн дунд Хальмг Таңһчар үүлддг УФСИН-ә Целинн муниципальн әңгин ах инспектор Савр Маскуев. Лейтенантын келсәр, ямаран эрдм шүүҗ авх сурвр дала удан боссн уга. Өрк-бүлд засг күцәлһнә церглтин үйнрин көдләчнр тогтҗана. Саврин эцк эн ведомствд көдлҗ йовсмн. Эн көдлмшиг әәмшгтә эрдмин тоод орулҗ болна. Эднә кергин ик зунь амр биш бәәдлд давна. Болв эн бәәдл уголовн күцәгч инспекцин көдләчнрт эврә көдлмштән седклән өгхд харш болхш. Өөдән медрл, эврә кеҗәх көдлмшән сәәнәр күцәлһн, эркн биш засгла харһсн улс кех көдлмшиг сәәнәр күцәсн йовдл эн күүнд болн олнд туста болна. Чимдә Наталья, Дорҗин Наталья, Хувша Очр, «Таңһчин өдр». Городовиковскд Западн улусин Башанта поселк немшин фашистнрәс сулдхсн өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүд давв. Западн улус 1942-гч җил немшин фашистнр эзлсмн. СС-ин болн вермахтин салдснр чидл үзүлҗ, деерлкҗ, баһчудыг тууҗ йовулҗах бәәдлд бәәрн улс сөрлцсмн. Улусин әмтн тәрә хурах, намрин тәрә тәрх, мал туух немшин һардврин зурад харш болсмн. 1943-гч җилин туула сарин 21-лә Западн улусин һазриг немшин фашистнрәс 110-гч салу хальмг кавалерийск дивизин цергчнр болн 51-гч тойгта отрядин партизанмуд сулдхсмн. Городовиковскин әмән өгсн цергчнрин мемориалд Башантаг немшин фашистнрәс сулдхсн өөнд нерәдгдсн митинг болв. Элстүр Әрүн Киприяна болн Әрүн Иустиниан, гегән Спиридон Тримифунтскин болн гегән Лука Крымскин әрүн күчнә хүвтә авдр ирв. Эн православн әрүн күчн Узбекистанас урднь эн талдан балһсд күргдсмн. Шүтән болн авдр Казанск кафедральн чонҗд эн долан хонгин чилгч күртл бәәхмн. Региона бәәрн әмтн ирҗ, энүг үзҗ, һар күрч чадҗана. «Блокада в моей судьбе. Книги в ритм сердца» Ленинград балһсиг 1944-гч җилин туула сарин 27-ла бүслүрәс күцц сулдхсн 80 җилин өөнд нерәдгдсн умшачнрин конференц бичәчнриг, Келн-улсин дегтрин саңгин умшачнриг, Хальмгин дунд шишлң сурһулин заведеньсин оютнриг хурав. Өөрдҗ йовх баатр өөнин өмн Алдр Төрскән харсгч дәәнә чаңһ бәәдлин болн зөрмгин темдгин тууҗ болсн Ленинградын бүслүрин тууҗин халх тодлв. Амур-Санана дегтрин саңгин көдләчнр оютнрт урн үгин үүдәврмүдт герой балһсна бүслүрин төр үзүлгдсн тускар келҗ өгв. Оютнр болхла 10 настадан эн зовлңта цагиг дааҗ әмд үлдсн Борис Тарасовин «Блокада в моей судьбе» дегтрин туск тоолврарн хувалцв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.